Rngagan ta ka saw manu, 那個是你們以前時代的啦，像現在什麼時代了，阿嬤。 Aw, sa ku yaku. Tayal balay laqi nii, sa ku. Ndka o sumu, isu qbahang kari rudan su Pasang, mpamanu sa hici, sa yaku. Balay bi laqi su sayang naka rngagan. 但是 mqaras ku balay, magu mu yaku sayang yasa cnsaan rudan, gengku bi smipaq laqi ka ama mu uri o. Ini naw smipaq o. Mangki ka laqi na uri, Misu ka laqi na uri. Yaku ama uri, msaang ku bi yaku uri. Dmudul ku uri dhiya na. Mangki ka nihin ka qaras balay ana mu ya o. Qaras ku balay ka mudus ku sayang ha, ini ta klai ka hici da ya. Ga mniq ina ama si? Ay? Gaga mniq ina? Mniq sapah Maya. Ga tuhuy mniq ina. Nduwa hari longcilong. Ga hi ka laqi mu sapah Maya. Ga ku ntaqi bilaq tqiyan hi ka yaku. Ida ga mniq ina. Yasa ingko qita ga mniq Pratan na. Ga mu kmngaw. Ini supu, ini pndka lnglungan dha ka ana ina na hiya. Malu ka 小華, ina na ka uxay. Siyawman. Iq, ka Siyawman na. Musa qmpah ka laqi mu o. Kiya. Ga knan hi kana o. Eka, kika nklaan su quri saw psdakar balay gaya rudan. Niqan na. Ni manu duri wa. Saw nii ta do, ya hmut, ya hmut msa. Iya hmut lmhlih seejiq uri sa. Iya hmut tmgaru seejiq, naqih ka quwaq da. Ida niqan muwit ta uri seejiq, niqan saw ini pnlngu lnglungan ta da, smngahan ta uri do, lmhlih ta seejiq uri do. Tmraqil ta seejiq uri do, saw nii ka ita seejiq o aji kiya. Nii spdakar dha bi rudan, iya hmut rmngaw seejiq sa. Niqan nak uda su ka isu, niqan nak uda dha ka seejiq sa. Eka, quri saw pntriyan Truku suxal, snkla su may? Snkla ku balay o. Haw, mkla su, srngaw sigi hnu. Kekung kiya ku hini suxal o. Ungat seejiq o, lutut nanak o. O, kiya haw. Iq, lutut nanak suxal ga. Ma sayang da, pila ka sayang da. Aji kiya. Mkkukan na uqun uri, uxay asi ka taku ka sayang. Suxal ga taku suxal da. Eka. Kngkingal ruwan sapah lutut do, mhapuy ta kingal kama idaw. Ni mhapuy ta dhquy, tkanun ta. Tkanun hlama. Eka. Ni kmrut babuy siida do, msaasu babuy siida do. Ngalun ka hlama nii da. Hlama nii do krtun. Ida saw hnu da. Psaun inu kla su, psaun nasu seejiq da. Psaun kngkingal nasu rudan suxal dga, nasu lutut dga. Ana msdara suxal hlama wada uqun naw. Ini balay bi kiya. Haya, dara babuy. Iq, asi paqpaq babaw hlama hay, isu mkla isu aya. Nii suxal da balay bi kiya. Asi qhiya o. Kiya ha. Hlama tnikan. Saw nii ka hnu, ndaan suxal ga. Kekung suxal ga. Kingal kndsan su bitaq sayang o, ini su bi shngii ni tmbuk balay lnglungan su, manu may? Mahlisan. Yaku nga ya ha, lmingis ku do. 很多, lala balay ka 感動在我的心裡。 Lala balay. Ay, msriqu rmngaw. Gnealu Utux knan ga. Msa ku inu ni ku meudus 70 sngari sayang. Gnealu Utux. Lala bi nda mu mqraqil yaku wa. Ni manu da sa ku sayang. Kingal o. Haw yaku huqil mntru, haw yaku huqil da. Nda ku mnarux. 但是我們教會都為我， yasa ida ku curu uri da siida ga. 都為我禱告。 Wada ku saw nii dmgiyal saw nii ana manu mqraqil. Duri snduray hari do qyutan ku huling da ni, huling qmiyut, huling nii ta. Sapah Likung hiya huling Sbnawan. Naka yasa 很久 ni. Ni duri ni daan ku suling utux. Mani ki 帶狀性皰疹。你那個也是很久。 Ana manu da mu manu, 帶狀性皰疹。 皰疹。哦。Suling utux ga, suling utux. Suling utux sun rudan da. Manu imi ngi? Mbbruk ini 帶狀性皰疹有嗎？電視有廣告嘛，有。 Ma, smngaw rngay da. Suling utux. Suling utux. 對，對，對，蛇皮。 Suling utux. Suling utux. 帶狀性皰疹，對。 Suling utux. Suling, suling na utux bi ki ga, 這邊整個都是泡泡呢。Ida wada. Nsa ku sapuh ha. Ima ka balay kla, ku asi usa. 來，manu, 帶狀性皰疹。 這個是啥？ Suling utux wa, kuyuh wa, kuyuh wa. Asi si kuyuh da kiya. Kiya huma. Lala bi endaan mu qraqil yaku ga. Bukuy na siida do, ida ku na sbliqan bi ka Utux. 真的感謝很多，我數不盡神給我的這個恩典。 Kika qrasun bi yaku. Quri saw bblaiq sayang ga niqan sdudug su, quri saw bblaiq sayang? Tai saw mha bblaiq balay murug saw yami rdrudan ka laqi sayang. Ana kyokay rmngaw ku. Endwa bi smluhay qmita kari ta ita Truku. Ana namu dmuuy kari Cukoku ga. Tai bi ka suyang patas. 我們每一個有，niqan patas ta Truku o, aji 聖經 ta Truku, aji kiya. Endwai balay smluhay. Klai balay qmita ni endwa smluhay. Tai saw aji pkeungat hici ka kari ta Truku. Kika nu balay sdudug mu, kyokay uri, aji haw laqi mu magun mu nanak uri ga. 這個是最重要的。我一生 rngagan mu ka boksi nami uri. Bitaq ku ini ku huqil brah na siida boksi, ida su mniq hini o, ida su tgsa hini. Wada malu bi dndulan su namu sun mu. 我們兩個嘛，牧師一個，傳道師一個，是我們的師母。 Hini sayang dga. Manu kika, kmblaiq ta balay sun mu kana ka dhiya, aji kiya haw. Nda nami 信徒大會，信徒來 wada ku rmngaw. 因為是 ka rmngaw yaku, 該講的就要講。要傳承下去嘛，aji kiya. Mha huya do ini kla kari Truku ka laqi ta da. Mha su sgealu o. Ana rabang, yahan. Ana rabang niqan yamu saw nii miyah saw pkla ni pdaun namu saw hana 最棒。 Mkala hi, knmalu namu ka o uda namu sbliqun namu niya Utux. 感謝主。 Kiya ni kiya, mkla su meuyas uyas Truku? Piyasa caki ya. Mama uyas. Naku ka uyas. Piyasa caki ya. Uyas ku uyas uda bihan senga. Uda bihan nii. Uyas Ami ga, Ami roko, klaun sa ais klaun. Rimuy sa maku rimuy yo, sa rimuy maku rimuy yo. Ida saw ni yaku yo, yaku ni poli bubu yo. Rimuy sa maku rimuy wen, sa rimuy maku rimuy wen. Iyah tuhuy alang mu paru ta bi qrasun wen. Kika kingal. Niqan duri lala bi piyasi sasun. Lala ki do. Qita jikang ha. Ini huya. Ini ta kla ha. Dua, dua, biasa. Tnisa boksi, manu kita kiya Tnisa Micu boksi suka da. Tutuy mgrbu ka payi ni baki siida do. Ungat brunguy, ungat parih, ima ka gmeeguy? Isu hug yaku hug, ima ka gmeeguy? Bahang ka Kimay siida do, wada tpoko da. Klaun su imi na nii? Ungat parih ni ungat brunguy ka baki si, ima ka wada gmeeguy? Yaku, isu. Taya niqan balay pusu kari da, aji mu. Ini mu shngii nii. Suxan na Tnisa Micu, mlahin suka Micu boksi. Rahuq na quri saw uyas suyang uyas do, quri saw babaw dxgal niqan nklaan su? Manu kiya? Uyas babaw dxgal na niqan nklaan su? Lala bi ni tniqan. Manu da quri. Asi ku ga qmita patas ka klaun mu balay dga. Ini haya, ini haya. Manu da. 月亮代表我的心，manu da plealay na? 我問你愛我有多少，你愛我有幾分？ 你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。Kiya wa. 你问我爱你有多深，我爱你有几分？ 你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。Ida biodam kami. Ini. 沒有想過把這種流行歌把它轉化成族語歌詞嗎？沒有，我們的意思是說，其實以後我們學會啊，就我們這個組織，我們有想過，就是想說把一些流行歌給它翻成族語。 族語歌是嗎？對。 Ga ki Biyung ki da, kiya mkla Biyung, 會編。Naw kiya da. 對，我們可能明年吧，會思考，因為大家愛唱嘛。 對呀，這個月亮大家都很喜歡唱。 對，就是把幾首流行的歌曲。 對啊，那教會也有在獻詩啊，我們牧師也有。 Mkla su tmsamat ka, Kimay? Ini ku kla tmsamat ka yaku, nadas ku na tama mu musa mgsbu buruq. Buruq hiya. Gasol mnga seng da. Ka, ku modal nga seng. Ini ku kla ma, ini ku kla dmuuy puniq o, yaku bunan nanaq ki da. Quri ita Truku o, ga msrngaw Biyung suni ga, psaasu uqun ksun o, mpxal ku rmngaw duri, ya saw knkla kndsan ta uri ni. Hmuya, maas ga psaasu uqun Truku o. Mggaluk ni 關係嘛。我們要有這個關係嘛，lutut ni lutut ini qtai sayang da. Asi ta qita sayang binaw. 我就想到很多。 Rudan suxal hmuya ni saw nii msaasu siyang ni hnu. 要 pkla lutut. 要讓自己的親屬認識這個是你的 lutut，這個是你的 lutut，所以你一家也有，我一家也有，lutut nii ni. Kika pusu bi kari niya psaasu uqun. Kika hnu da, hnu miya ku ga. Nii hini ka qnita mu rudan yaku dga. 要促成關係嘛。Qtai binaw ka laqi sayang da binaw. Ana laqi, ana kuku, tpuku ana sayang. 讓親戚彼此間的關係更加的連結，緊密在一起。 在一起。Kika pusu niya nii ni. Aji hmut smsaasu uqun ni kiya o, aji saw kiya. Kika pusu bi kari niya ni. Kika pusu ta balay. Asi ta ka mggaluk. 一定要相處嘛。 Kimay, mnda ku prrngaw saw ngalan kari Truku ga. Ini ku qbahang saw niqan, saw niqan ita. Hana ku qmbahang. Saw nii qnita na ga psaasu uqun. Hana ku qmbahang. Asi ta ka smigin ku balay saw nii. Kiya, kika pusu niya o, aji hmut masu rudan, masu siyang ni kiya ka rudan suxal o. Ga hini imi niya o nii ni. Rudan ta suxal ga, rudan ta suxal ga, mkla bi tunux dha rudan ta suxal ga. Aji kiya? Ana manu klaun dha rudan ta suxal ga. Quri saw kari Truku o, manu ka sdurun su quri laqi sayang hug, huya sa ka mha? Manu ka rrngaw su lqlaqi bbilaq sayang hug? 一定要一心一意，asi su ka, ngaw mu cakar cikuku kana. 一定要 asi ka mskingal balay lnglungan, 要專心，專心的去學，你才會學到我們 Truku 的 kari. Kika klaun dha bi hiya ka knshiya ta kari Truku. Hmuya ni knshiya sa ku. Balay bi kiya. Ini su klai ka imi niya, ini su klai ka kari bi Truku. 哪裡有這個味道嘛？沒有嘛。Mndka ta saw mkan hnapuy o. Naqih knhapuy su ga aji ga balay knshiya na. Yaran ku mkan. 這個那個，所以一定要從家庭、父母親，然後學校，然後教會，一定要聯繫，聯繫。 Msupu tmgsa kari ka nak Truku. Ida mha mdakil ni mha mrana ka kari ka Truku o. Aji kiya? Mhuway su balay ha.